Shalom, saudara-saudari, jemaat, anak-anak sekolah minggu, remaja, naposobulung, amang dan inang, di mana pun berada, di mana pun gerejanya, di mana pun pekerjaannya, semoga semua dalam keadaan sehat. Firman Tuhan kita pada hari ini, saya akan bacakan berdasarkan Almanak HKBP untuk hari Rabu, tanggal 10 Juli tahun 2024. Dari Mazmur pasal 95 ayat yang ke-6. Beginilah firman Tuhan. Masuklah, marilah kita sujud menyembah, berlutut di hadapan Tuhan yang menjadikan kita. Di dalam bahasa Batak, didok: Beta hita manungkap dohot marsomba, marsinggang ma hita tu jolo ni Jahowa sitompa hita. Saudara-saudari yang terkasih dalam nama Yesus Kristus, na parjolo pinasahat ma selamat merayakan ulang tahun HKBP Manjunjung Baringinna. Artinya, di mana HKBP masuk pada fase kemandirian, yaitu pertama sekali Ephorus HKBP dari kalangan orang Batak, yaitu Pandita K. Sirait, yang saat ini kita sudah manjunjung baringin dalam kemandirian 84 tahun, yaitu pada tahun 1940 yang lewat. Di momen bahagia ini, pada parningotan HKBP Manjunjung Baringinna, firman Tuhan dipilih itu untuk mengajak kita kembali bersikap. Kita sudah memahami bagaimana tentang dan siapa, bagaimana kehebatan Allah kita itu. Sekarang yang mau diingatkan adalah untuk bersikap. Bisa aja kita paham, tetapi kita tidak mau bersikap. Boleh saja kita tahu, tapi kita lupa untuk bersikap. Oleh karena itu, saat ini firman Tuhan mengingatkan. Yang pertama, molo didok manungkap dohot marsomba. Saya pikir kita sudah paham di situ. Akan tetapi, saya akan jelaskan bahwa ini adalah ajakan untuk bersikap dalam posisi ibadah pada kondisi saat itu. Na jolo, posisi marsomba memang ingkon unduk manungkap, menundukkan kepala. Asa i ma patuduhon na unduk jala serep tu na nisomba. Ise ma i? Jahowa Debata na manompa hita. Na paduahon, didok hita asa marsinggang. Marsinggang kembali diambil dari gaya tradisi daripada zaman itu. Asa di dalam bersikap bersinggang kita bersikap sopan di depan yang kita sembah. Jala na parpudi, kelengkapan hasisingkop daripada sikap itu adalah menunjukkan bahwa kita takut kepada Allah. Huria na hinaholongan, di hamu angka amang, inang, dohot angka sude ianakkon nami, sekolah minggu, remaja dohot naposo. Molo dipaingot Jahowa hita laho bersikap di dalam ibadah, bersikap di dalam berdoa, bersikap di dalam kehidupan sehari-hari. Ini adalah penghantar untuk mengingatkan kita. Hari Minggu ini kita akan diingatkan bahwa Debata do partanobatoanta. Debata do benteng yang teguh. Na marlapatan, Ibana do di na laho manjaga hita di angka parngoluonta, sian ragam ni angka tantangan, sian ragam ni angka ancaman, dohot angka tahi-tahi ni sibolis na naeng mangago hita. Antong na parjolo, tapasahat ma pikiran dohot rohanta di pangantusion. Holan Jahowa do. Holan Jahowa do partanobatoanta. Hanya Dia yang mampu untuk menjaga kita dalam kehidupan sehari-hari ini. Na paduahon, dung tangkas taboto, dung tangkas di rohanta, gabe tarbaen hita ma betul-betul unduk di jolo ni Jahowa laho marsinggang, laho mangido pandonganion sian Jahowa. Ai i do na dihalomohon ni Jahowa sian hita. Jala na parpudi, hata ni Debata na laho mandongani hita di ari sadari on dohot tu angka ari na mangihut. Amang, inang, dohot angka ianakkon nami, sai bahen ma, peop ma, tiop ma Jahowa di bagasan hangoluanmu, asa marhasonangan ho, jala tarbaen hita di na laho marlas ni roha di ganup angka parngoluonta. Selamat pagi, Tuhan memberkati. Shalom.